Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Hafagi ai he takitaki he tau viliaga ke fakamau higoa ke lata mo e tau viliaga ka fakahoko ai ke he mahina ha Me. Tupetupe a lautolu ne kua fakatokatoka e tau fakaholoaga he Taonaga Tufuga Fakamotu ha Niue, ha kua nākai tokologa e tau matakau ne kua fakamau higoa ke kau fakalataha ai ke he feua nei. Hoko mai taha tagata talahaua ke he tau feua sipote ko Dame Valerie Adams ki Niue, ke fakaohooho e tau tagata he Pasifika ke fakamalolō ke he tau feua faofao tino. Liu e matagahua fafao talo kamata hake, ka e ha ha agaia ni falu a tau mena ne kua vihuvihu ke he magaaho nei, ne kua lata ai foki ke mailoga e tau tagata fafao talo. Fakahoko ai e tau fakatātā koli fakamotu he aoga tokoluga ke he faahi tapu kua mole. Fakamakamaka ai e tau fanau ikiiki ke lata mo e aho poitufi he aoga. Kua amanaki e motu ke liliu atu ai ke he tau viliaga ke lata mo e tau kotofa he Fono Ekepule, ke he aho Faiumu, ko e aho 6 ia Me. Ko e matahiku he mahina ha Mati ne fakaoti e Fono Ekepule mo e fakagahua e malolō he takitaki lahi ke he tau viliaga, ke tuku atu ai ke he tau tagata ke fakatū higoa ma e tau nofoa maaga, pihia ni mo e tau nofoa motu. Ko e tau viliaga fakahoko lagataha he 3 e tau, muitua ai ke he tohi fakavē kautū. Ko e fakatokaaga ke lata mo lautolu ne kua manako ke fakatū e tau higoa, ke vili e tau tagata ki ai, kua lata ke fakapuke ai e tau pepa, ato hoko atu ke he aho 20 ia Apelila. Ko e 3 ni e aho ne toe to kamata e Taonaga Tufuga Fakamotu ke 5 aki ha Niue, mo e kua tupetupe e tau tagata ne kua fakatokatoka e tau fakaholoaga he nākai loga e matakau ne kua fakamau higoa ma e tau fakaholoaga. Ne kamata ai e fakafiafiaaga nei he tau 2009, ha ko e manako he Fakatufono ke fai fakafetuiaga e tau Niue ne nonofo i Niue mo lautolu mai fafo, ke fakamatalahi ai foki e tau aga fakamotu mo e tau tufuga ha Niue. Ko e fakaholoaga nei ne fakamatapatu ai he tau faahi gahua ko e Tāoga Niue mo e faahi gahua fenoga evaeva, lagataha he 2 e tau. Kua fita ni falu matakau he hohoko mai ke lata mo e taonaga fiafia nei, ha iloa mai nākai lalahi mahaki ai e manako mai he tau matakau he motu ke kau fakalataha. Ko e magaaho nei kua amanaki ai ke fakahoko e Taonaga Tufuga Fakamotu mo e fakakite manatu taha he tau tagata ne kua fakatoka ai e tau fekau. Mailoga lahi ki ai, kitia foki ni he magaaho nei e gahoa he tagata. Mui mai ai foki, loga foki e tau fakafekauaga he tau tagata ne fai fakafita mau ki ai. Ka e taha e mena, ko e mena hake mai foki ni e talahauaga nei he taonaga ke 2 aki, ne pehē kua lata e tau tauteaga pehē nei ke taute he mole 5 e tau, ha kua kitia maali he magaaho ia. Gahoa lahi e tagata mo e ko e tau tagata agaia ni ne fai o atu ke taute e tau feua ne fakatoka pauaki he vahā tapu he taonaga. Pete ni e toko gahoa e tau tagata ka e fakatumau ni a lautolu ne kua fakatokatoka ke fakahaohao e tau gahua mo e tau hala tupe foki ne kua fakamau ki ai. Ko e fakamua nei he fatifati pauaki he Fakatufono Niue e tau tupe ke fakaholo aki e Taonaga Tufuga Niue ko e 30000. Ko e tau taonaga fakamua na ati tupe ni e tau tagata, po e tau matakau, po ko lautolu ne foaki tupe ke tau foaki fakaalofa, mo e fakaputu fakalataha e tau tupe, ko e falu tupe mai he veveheaga he faahi fenoga evaeva, mai foki he faahi gahua nei, mo e lafi fakalataha, ti uka foki he tau taonaga fā kua mole ke fakaputuputu e tau tupe mo e fakaholahola. Fai lagomatai mai foki a lautolu i Niu Silani, mua atu he magahala ne nofo agaia e ekekafo ko Colin Tukuitonga i Wellington mo e haana tau fakafekauaga. Ka e pehē mai foki a ia, to halahala foki ni ha kua tuitui he faoa a ia ke he haana tuaga ke he fakaaogaaga he tau tupe. Ti mitaki lahi e fakatokatokaaga he tau nei. Ko e onoono ki ai, loga e tau fai lagomatai tupe, ka kua ukauka e tau tagata ke lagalaga hou atu ke he taonaga ke 5 aki. Hane fai onoono foki e faahi gahua ke he tau puhala ke fakatautonu, po ke fakaohooho e tau tagata ke fakakite ha lautolu a tau pulotu. E, mooli lata ke fakatautonu, ka e ha ha i ai e tau puhala ke fakatautonu, ko e tupe nī kia e fakatautonu, ke fakatautonu aki e tau tauteaga nei. Nākai ko e siviaga he tau koli mo e tau lologo mo e tau tufuga e taute nei. Ko e magaaho nei ke fakakite he tagata Niue haana tuaga mooli. Ko e magaaho nei ke fakakite he tagata Niue haana loto matala mo e pulotu ke he tau tufuga kehekehe ne ha ha i a ia. Ko e tau fakatautonu, to hau ki luga. Ti onoono lahi foki a mautolu ne fakatokatoka e tau fekau nei, ke fakatautonu a lautolu, nākai ko e sivi e tau tauteaga nei, ka e fakatautonu a lautolu ke he tau malolō, mo e tau magaaho, mo e lali ha lautolu ke taofi, mo e ati hake po ke fakatumau he tau tāoga he tagata Niue. Ko e taonaga tufuga fakamotu ha Niue to kamata, mo e hafagi pauaki ai, ke he afiafi Falaile he faahi tapu nei, to liu ke fai fakatutalaaga ke he tuaga he taonaga nei, mo e tau puhala ki mua. Kua hoko mai a Valerie Adams ke he motu mo e amanaki ai ke fakaaoga haana tau mahifi ke he tau feua sipote, ke fakaohooho foki falu, ke fakamalolō ke he tau feua faofao tino. Ko e fenoga fakamua nei haana ne hoko mai ai ke he Aho Ua he faahi tapu kua mole, puhala mai he ofisa he Komisina Tokoluga ha Niu Silani ki Niue. Ko e mahina ha Oketopa he tau kua mole ne tuku atu ai he Fakatufono Niu Silani e kotofa ki a ia, ke eke ai mo tagata fakamua ke fakaohooho e tau feua sipote mua atu mo e tau tagata mai he atu Pasifika. Hoko mai a ia mo e haana tehina ke he motu mo e feleveia ai mo e tau tagata mo e onoono ke lali ke fakaohooho e moui olaola, mua atu ke lata mo e tau atuhau tupu hake. Ke malolō e tau tino mo e moua e fiafia. Ko e haana tau fakamailoga foki, kua maeke ia ke tamai e tau pine ne moua ia ke he falu tau feua Olimpiki mo e Commonwealth ke fakakite atu ai ke he tau fanau. Ko e Aho Lotu, fina atu a ia lagomatai atu ke he aoga he tau fanau ikiiki, mo e fakatutala ai mo lautolu, ke lata mo e tau fakaholoaga sipote. Ko e haana fakamatalaaga, pehē a ia, mahuiga ke fakamakamaka ke he tau feua, ne kua fiafia ke hokotia, ke moua e tau fakamailoga anoiha. Kua tuku atu foki falu tau fakaaoga ke hoko atu a ia ke he tau feua lagaki mamafa, taha foki e faiaga fiafia, ne kua fakafeleveia atu ai mo e falu tagata sipote he motu. Tutala foki a ia mo e falu tau takitaki he tau matakau pine he motu, mo e kitekite atu ai ke he tau koli he aoga tokoluga. Pete ni kua kū e magaaho he nofo mai a ia ke he motu, pehē a ia fiafia lahi a ia, mo e amanaki to maeke ke liu mai he tau magaaho i mua. Kua liu e matagahua fafao talo he motu ke fakagahua ai mo e ta atu ai ki Niu Silani, ka kua lali ke fai onoonoaga ke he tau lekua ne kua kitia he tau tagata he tau magaaho kua mole. Ko e tau tau kua mole ki tua ne fakamatapatu ai he faahi gahua fonua, to akauga tieke e gahua nei, ka ko e tau 2015 ne kua liliu ai tokoua e matua ko Bill Vakaafi Motufoou mo John Tiakia, ke liu lagomatai mo e pisinisi ko e Shop Export, ke gahua fakalataha mo e liu e matagahua fafao talo. Kitia ke he magaaho nei kua ha i ai falu a tau lekua ikiiki, mo e fakamaama mai he taha he tau hukui he matakau, e tau puhala ne kua lali ke liu ati hake e matagahua nei. Liu laga ke gahua he mahina ha Fepuali he manatu au, ha kua liu ka ha fai talo foki ai mogonei he logona e tau tala he tagata. Mo e kitia foki ni au e haaku, kua fai talo tuai he mataulu tau. Ka ko e uta ni ka ha ke he vakalele, ka fai pū atā nakai. Kamata mai ni Fepuali, ti kua fā e fufuta. Tau fufuta tolu fakamua, uta oti takitaha lagataha he faahi tapu. Fufuta ke fā, taha e faahi tapu ne mole to uta e fufuta ke fā. Fafao talo totogi, po ke fakatau e mautolu. Ai lahi e sene ha mautolu ke fakatau ai tau ke loga lahi. Ko e mena ia ne fakatau ai ke uta he toga, he toga kua mole. Ke lata mo lautolu ne pehē ka ha ko e fai talo. Ke ta atu ni ke he tau magafaoa ha lautolu. Ha kua manako foki e tau magafaoa i Niu Silani ke kai taha talo tau mukamuka. So ko e puhala ni ia ka ha, ke uta ne talo he matakainaga i nei. Fai mena ka totogi nei ke lata mo e toga. Mo e totogi foki ni he tagata, mo e tau matakainaga ka moua he Niu Silani. Mo e fai vala foki a lautolu ke totogi. Ka e tau mukamuka agaia ni ke fakatatai ka ta atu mautolu he vakalele. Ko e vakatoga kua mole ne hoko mai he mahina Mati, 99 ni e taga talo ne fafao ai ke ta atu he vakatoga. Kua kitia ko e falu he tau lekua, kua nākai hokotia e tau numela taga ne kua manako ki ai, mo e kua popo po ke motua ai e tau talo he tau tagata ke he tau vao. Fakamaama mai foki a ia, ko e heigoa e tau kakano, ne kua tau uka ai e tau talo ka fakafano atu ai ki Niu Silani. Ko e tau fakamua, ko e storage he Air New Zealand cargo. Mai he pō Faiumu, Aho Tapu, pō Tapu, Aho Gofua, pō Gofua. Totogi e storage ia. Aho Ua mo ia, pogipogi Ua, ko e o atu mo e kau sivi he faahi biosecurity ke sivi. Liligi, takitaha hafa e numela taga, ti ka pehē ko e 50 e taga ne uta, ko e 25 e taga ka liligi, ke sivi oti e tau talo. Ke moua e tau moko, ka kape mo e tau moko tuku i luga e silupo, ti fakaputu. Ti ko e taha cost ia. Oti mo ia, ko e matakau ne Shop Export mo ia, ka repack, mo e pipi e tau taga, mo e tuku he pelete, ti shrink wrap. Ti toka hifo ni he fale ia Air New Zealand, ka e to fina atu mo ia e tulaki, ai maeke he tulaki ia Shop Export ke uta e talo ke fumigation. Ko e tulaki ni ne kua certify he biosecurity, ke ta atu e tau talo ke he fumigation plant i Mangere. Taha cost ia foki. Taha cost mo ia ko e fumigation. Ha i ai foki faahi custom, ko e kehe cost he custom broker, to kehe mo e duty he custom. Ka lalafi ai. Ko e tau sample ne ka kapekape he fao he biosecurity, ta atu ke he lab foki. Ke hulu e kau ia mo e kitia ko e tau vahega moko fēfē ne kua moua. Ti ko e taha foki a totogi ia, ke he lab ia. Ti ka lafilafi mo ia e tau mena fakamole ia. To taha e loga, ka mole e fai tapu he talo, kua kamata tei ke popo. Kua hifo fakahaga, aua tuku ha ka fakahua, ha ko e mao vela foki e fakahua. Ti ko e taha e tapu he Saina mo e ke sela fakaave e tau talo ke oti, ha ko e hoko mai ke totou, ka mole ua fai tapu, kua lekua tei, kamata ke lekua, he hele matamui, uta kehe taha fā. Ti kitia e au e fufuta talo ne ta atu e vakalele mo maua. Hoko ke he tolu fai tapu, fina atu he tolu fai tapu. Mai he aho ne uta ai. Kua munamuna tuai, ai tei fai fā e tau talo. Ko e kai foou agaia, kua hele ti kai matahiku ke hina, taha mole a Saina, mole fakahaga. Ti fina atu a ia Saina kua kamata ke haluhalu e falu talo ke freeze, ha ko e puhala ni ka ke sela ke tau talo ka hikuhiku. To fakatumau e matagahua fafao talo ke ta atu he vakalele, ka e ha i ai agaia ni e tau gahua he matakau ne kua fakafua e talo i Niu Silani, ke iloa kua oti nākai e tau taga talo ne ta atu ai he vakatoga kua mole, kaeke kua oti he fakafano, po ke fakafua, to fai onoonoaga ke liu fakailoa ke he tau tagata he motu e magaaho ka kamata hake foki ke liu fafao talo ke lata mo e vakalele. Kua fakatātā he tau fānau he aoga tokoluga e tau makaka ha lautolu ke he tau koli fakamotu ke he faahi tapu kua mole, ne kua fakamatapatu ai he matakau Hapua, mo e manatu ne kua fakavē ke he aho, O ki mua mo e Vagahau Niue. Pehē mai taha he tau tagata lagomatai ke lata mo e matakau Hapua, ko e tolu e fufuta ne kua onoono a lautolu ki ai, ko e tau koli takalo, ko e tāmē tuai, mo e tau tāmē foou. Nākai fai fufuta ke he tau lologo tapu tuga he tau kua mole. Ko e tau pulotu lagomatai foki, ne kua hoko atu mo e lagomatai he tau matakau takitaha, matakau Hapua, ne lagomatai atu ki ai a Harris mo Laura Ikitule. Ko Kimray Vaha mo Teuila Kalauni, ne lagomatai atu ke he matakau ha Moea. Fuata ko Lavea Puheke, ne lagomatai he matakau ha Kieto, mo Timothy Magaoa mo Bonnie Mafine Mautama ne lagomatai he matakau ha Lagakali. Ko e fakaholoaga nei he aoga tokoluga, ne kua fakamau ke fakahoko ke he Aho Lotu ka kua fakaholo atu ai ke he Aho Tuloto, kakano ni ha ko e fakalilifuaga mo e taha he tau tagata lagomatai he aoga ke he tau magaaho kua mole, ko e matua ko Reverend Tumua Talagi. Tokologa e tau mamatua ne kua tolo atu ke he aoga tokoluga ke lata mo e aho sipote he tau fānau ikiiki. Kua kau fakalataha atu ai foki e tagata talahaua ko Dame Valerie Adams. Kamata e aho mo e tau fakaholoaga fetoko ke he tau foleni he tau matakau sipote. Ke lata mo e tau foleni, kamata mua mo e matakau ha Paeko ne takitaki ai e Tagavaitoa Tukuitoga. Ke ua aki ko e matakau ha Tufu, takitaki ai e Sally Beth Sionetama, matakau ha Malau, takitaki e Ronnie Talagi, mo e fakaoti aki e matakau ha Have ne takitaki ai e Jabez Mokole. Hoko ke he magaaho ne kua tufatufa, po ke fakailoa ai e tau tutuaga ke he tau foleni, tū fā e matakau ha Have, tū tolu e matakau ha Paeko, tū ua e matakau ha Tufu, mo e kautū ai e matakau ha Malau. Kamata e tau feua sipote mo e tau feua poitufi, mo e tau feua poiloa. Fakakatoatoa ai, mo e fakapalepale ai e tau fānau ne kua kautū. Ko e vahega 1, kautū ai a Tiala Jackson, tū mo e fānau taane, ne kautū ai a Jeffrey Hunderman mo Lachlan Talagi. Mo e vahega 2, ko Simuga Puheke mo Esatose Ainuu. Vahega 3, Taliu Tohovaka mo Andreva Sipeni, vahega 4, Joshua Buckner mo Juliana Kifoto, vahega 5, William Talaiti mo Diana Randrole, mo e vahega 6 ko Kalanise Fomai mo Angel Mokole. Kautū ai a Navaia Hekau ke he fufuta he tau fānau fifine he olo fua niu, kautū ai mo ia e tama taane ko William Talaiti ke he tā tika. Ke he magaaho ne kua oti ai e tau feua he aho, kautū e matakau ha Paeko ke he tau ola katoatoa. Pehē nai e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, ke liliu ke feleveia foki pehē nei he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.